Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Школа бордын ужась 600 пала лагерьёс усьтӥськозы туэ гужем. Отысь 26-ез Можга ёросын. Тросэз соос 1-тӥ инвожое ужаны кутскозы ни. Кызьы шутэтскозы гужем Бадӟым Кибьяысь пиналъёс? Туннэ песянайёслэн нуналзы. Соос утё вашкалазэ, соин артэ бере уг кылё туала улонлэсь но. Вуомы Пичи Пурга ёросысь Куреггуртысь Татьяна Чернова доры. Кукуи гуртын сяськаяське купанча. Вотка ёросысь «Купанча» ансамбль туннэ калык ансамбль инлыксэ утӥз. Коллективлэсь устолыксэ, азинсконъёссэ дунъязы нимысьтыз эрилэн ёзчиосыз. Взятка басьтэмез понна янгыше уськытэм чиновникен ӵош кыл кутоз солэн кивалтӥсез но. Сыӵе ӵектон чузъяськиз туннэ элькунысь муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосынызы кенешонын. Ужпум юнме ӝутэмын ӧвӧл. Туэ шаерамы интыосысь аскивалтон ёзъёсын тыршисьёсын взятка басьтонэн герӟаськем кӧня ке учыръёс шараямын ни. Огъя югдур сярысь ивортон лэсьтӥз элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Андрей Гальцин. Солэн верамезъя, интыосын ёрослэн но ёрос администрацилэн тӧрооссы куспын вожвылъяськонъёс мыно. Со ёросын югдурез уродмытэ. Тросаз муниципал кылдытэтъёсын янгыше уськытэм чиновникез ужоскетъёсызлэсь мозмытонъя радлык юнматэмын ӧвӧл на. Соин валче катрадлыкез тӥям чиновникъёс али но ужало на. Та выллем шекъёсты эшшо но азьланьтыны луысал на. Соин ик коррупциен нюръяськонъя чурыт куронъёс пуктэмын. Янгыше уськытэм чиновник понна кыл кутоз солэн кивалтӥсез но. Нош кат тӥян учыр эшшо одӥг пол шараяськиз ке, быдэс подразделение быдтэмын луоз. Ёрос кивалтӥсьёсын кенешонын ӝутэм мукетыз ужпум — нылпиослэсь гужем каникулъёссэс радъян. Школа бордын ужась 600 пала лагерьёс усьтӥськозы таяз гужем. Отысь 26-ез ужалозы Можга ёросын. Тросэз соос пӧлысь 1-тӥ инвожое ӧсъёссэс усьтозы ини. Туннэ дышетсконниосын лагерьлы дасяськонъёс йылпумъясько ни. Кызьы шутэтскозы таяз гужем Бадӟым Кибьяысь пиналъёс, тодӥз Надежда Николаева. Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртын туэ гужем кык лагерь ужалоз. Нырысетӥяз ужъя но шутэтсконъя лагере 10-тӥ классысь куинь нылпиос ветлозы. Соос мурӝолэз тупатъян бордын тыршозы. Школаын «Витаминный погреб» проект дасязы. Лагерь уже интыянъя центр пыр ужалоз. Солэн вӧлдэтэз сисьмем, а сиён-юонэз, тани овощи, возьыны кулэ. Али тем более со дуно луэмын. Вот. Сое тупатъяны шуса сыӵе программа гожтӥм вал. Пушказ картошка возиськом. Тулысозь со, бер тулысозь со туж умой кылле паланы но. Укшуя со, горд кушман, кешыр, ваньмыз ик милям со школалэн участоказ будэтӥське. Та проект Кибья школаын нырысетӥез ӧвӧл ни. Кылем арын таӵе ик лагерьын пиналъёс ас кужыменызы беседка лэсьтӥзы. Табере пиналъёслэн со яратоно интызы луиз. Кыкетӥ лагерь покчиос понна радъямын луоз. Со улсын 50 нылпиос тазалыксэс юнматыны, шутэтскыны быгатозы. Кыкез но лагерьёс 21 нуналлы, соос ваньмыз луозы 1 июньысен 24 июнёзь. Дуныз 100 манет, тани сиськыны, сюдыны. А трудовой лагерь, пиналъёс асьтэос кисысьтыз 1 копейка но уг поно соос. Мон лагере ветлӥ ини. Ну, отын ми шудӥськом, Сэрем ключе ветлӥськом, пазяськиськом. Лагерьын ми трос спортэн вырӥськом. Разный конкурсъёс милям луо. Народной зарядка лэсьтӥськом. Шутэтскон лагерьын нылпиослы туэ зэмзэ но трос тунсыкозэ дасяло. Покчиос понна пӧртэм мастер-классъёс радъяськылозы, соосты киужен вырыны дышетозы. Со сяна спортъя пӧртэм ӵошатсконъёс радъяськозы, шудонъёс, концертъёс ортчытъялозы. Оглом покчиос понна шутэтскон лагерьёс туэ гужем Можга ёросысь 26 дышетсконниосын радъямын луозы. Отын 1200 пала пиналъёс шутэтскыны быгатозы. Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чугун сюрес вылын ужасьёс но транспорт полиция анай-атайёсты сак луыны куро. Эрикрадэз утисьёс туэ гинэ чугун сюрес кузя калгемзы понна 160-лэсь трос быдэ вуымтэосты ӝегатӥзы ини. Котькудӥз учыр шуг-адӟон вайыны быгатысал. Каникулъёс кутскемен йыртэмасьёс эшшо но тросгес луо. Соин ик транспорт полициын ужасьёс акция ялӥзы. Инспекторъёс нылпиослы чугун сюрес вылын кызьы астэ возён сярысь урокъёс радъяло. Кылем арын чугун сюрес вылын куать пинал вӧсь луиз, куинез бырыны шедиз. Кудӥз поездэн соос донгыса сюризы, кудӥз токен сюризы бырыны. Всё равно сыӵе пиналъёс вань, кудӥз ветло анай-атайтэк. Чугун сюрес вылын вина юисьёс, соос отын сюро. Али кык кузя нылъёс поездысь васькытэмын вал. Грузовой поездэ тубиллям ворттылыны шуыса. Ньыль толэзь куспын милям вуттылэмын транспортъя полиция 160 адями. Быдэ вуымтэ пиналъёс. Матысь нуналъёсы 33 градусозь пӧсь луоз, шуо синоптикъёс. Кин ке солы шумпотэ, нош кинлы ке бадӟым йырвисён. Куазь макем пӧсь но кӧс кариське, сокем тросгес сюлмаськонзы кылдэ нюлэс возёсын ужасьёслэн. Элькунын тылпулы пумит нимысьтыз режим кутэмын. Нюлэскын тылскыны уг яра, но та алон май толэзьлы гинэ юнматэмын. Соин ик тылпулы пумит режимез азьланьтон сярысь али документъёс дасясько, вераз туннэ журналистъёслы элькунысь нюлэс возёсъя министр Рафис Касимов. 2010-тӥ ар бере асьме тэльёсын бадӟымесь тылпуос ӧй вал ни, но берло дыре калык вунэтыны кутскиз солэн кышкытлыкез сярысь. Тылпу потонлэсь ӧжытгес чакласькыны ӧдъязы, пусйиз министр. Туэ нюлэсчиос вить пол потазы ни ӝуась тэлез кысыны. Ваньмыз гомӟемын тамак пумлэсь но шашлык пыжисьёслэсь. 1 гектар быдӟа сик-арам луыны шедиз. Тодады вайытом, тылпулэсь утиськонъя куронъёсты тӥям понна бадӟымесь штрафъёс юнматэмын. Диспетчеръёс быдэс ар уй но нунал ужало. 600 пала маршрутъёсъя нюлэсэз эскерон радъямын. Солэн быдӟалаез 12000 иськем. Ваньзэ сое вертолётэн но самолётэн чаклало. Тулыс бусы ужъёс йылпумъяськон пала матыкто. Бусыос бер вуэмен но зоръёсын сэрен кизьымтэ интыос кылемын на уйпал ёросъёсын гинэ. Таяз арняе отын но ужъёс йылпумъяськозы, пусйиз туннэ элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез, элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министр Сергей Токарев. Картошка туннэ чакламлэсь 85 процентэз мерттэмын. Куд-ог ёросъёсын картошказэс чакламзылэсь тросгес но муэ согизы. Тужгес но тросэн сое мертто вавожъёс но дэриос. Мукет ёросъёсын кыкетӥ нянь улэ висъям музъемъёссы шӧдскымон ӧжытгес. Картошка мерттонэн артэ азьланьтӥське на мукет бакча сиёнэз кизён. Туннэ ог 50 процентэз ужъёс быдэстэмын. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ Удмуртилэсь но Ижкарлэсь выль митрополитсэ таӵе инлык сётэменызы ӟечкылаз. Тодады вайытомы, азьвылэз митрополит Николай Шкрумко ас мылкыдызъя ужоскетъёсызлэсь мозмытскиз. Священной Синодлэн ёзчиосыз со интые юнматӥзы Сарапуллэсь но Можгалэсь епископсэ Викторинэз. Пумиськон ортчиз Удмурт епархиын. Кызьы пусйиз Александр Соловьёв, Священный Синод юнме таӵе пуктэт ӧз куты. Викторин Костенков кичӧлтэмъя шаерамы трос ӟечлыко ужъёс лэсьтэмын но лэсьтӥсько. Кылсярысь, трос черкъёс ӝутӥськизы, куашкамъёсыз выльдӥськизы. Выль митрополит оскытӥз, солы оскем удысэз шаерамы ӝутон ласянь со вань кужымзэ сётыса тыршоз. Туннэ песянайёслэн нуналзы. Праздник выль ке но, будӥсь калык ноку ӧз вунэтылы песянайёслэн зарни сюлэмъёссы, визьнодамзы, ӟеч улыны-вылыны бакель карымзы сярысь. Семья возиське пересьёс вылын, шуэ удмурт калык. Соос вылын возисько на вань калык сям-йылолъёсмы, чебересь удмурт кырӟанъёсмы, калыкмылэн философиез. Со вискын ик асьмелэн удмурт песянайёсмы бере уг кылё туала улонлэсь но. Кисьта но, кисьта, кисьта. Умой кут, кут, кин но. Айда, кисьта ачид. Азбарын интыяськемын выжыкылысь башняос, колоча, яркыт буя мунёос. Кызьы, пе, таӵе чебер интыын песяйлы юрттӥськем уз пот. Саша но Даша возьмаса гинэ уло сяськаос вылэ ву кисьтаны ӧтемзэс. Тазьы азбарзэ чеберматӥз Пичи Пурга ёросысь Курегуртысь Татьяна Чернова. Дизайнер луон мылкыдыз ӝуаз пенсие потэм бераз. Ужакы некогда вал, али тани пенсиын ни бере, тани кык нылпи утялтӥсько. Нуназе соосын вырконо, ӝытазе репетицие потком, репетициысь бертэм бере изем уг луы ни. Вот сэре валес вылам малпаськыса пукком, кызьы мар карны. Кылем арын Татьяна Михайловналэн азбарез юртъер котырез чеберманъя вожвылъяськонын нырысь инты басьтӥз. Кышномуртэз со эшшо но бурдъяз. Дизайнер луэм сяна, сое рационализатор но шуыны луоз. Тани со огшоры бекче, башня ӧвӧл, татын сяськаосты кисьтаны ву шунтӥське. Луэ дыр бекчеез номыр исатэк гинэ пуктыны, но тазьы чеберматэмез мылкыдэз шунтэ. Соиз бекче буш кылле вал ке, сэре одӥген чебер уг аскы со, тӥни озьы мон малпай ни. Со суреданъёссэ бон улян, мар ме, внучке лэсьтӥз но, нош со бервылтӥ ачим тупаям карко ини, кызьы но озьы вырком ини. Тани таиз юрттэ пичиез онылы, утыр ышкиськом, утыр мерттӥськом. Татьяна Чернова юрт котырын бергаса жадемзэ веськатэ «Азвесь нюжаос» фольклор ансамбльын. Ачиз кадь аресок янакъёсын ӵош соос потало концертъёсын, гуртазы вуэм куноосты пумитало. Мылкыд сёто егитъёслы улонзэс тазьы ик тунсыко но пайдалыко радъяны. Пенсие потыса улон выль сямен усьтӥське, пересьмонлы кема уз сётскы та кышномуртъёс. Вероника Ваулина, Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Инвожо пумын Удмуртиын кыкетӥез калык куспо «Брангурт» фольклор фестиваль ортчоз. Отчы пыриськозы кунгож сьӧрысь но Россиысь коллективъёс. Фестиваль радын концертъёс, пумиськонъёс, экскурсиос ортчылозы. Тодады вайытӥськом, «Брангурт» фестиваль шаерамы ортчиз ини кык ар талэсь азьвыл. Гудырикошкон пумын отчы Россиысь но кунгож сьӧрысь 27 фольклор коллективъёс пыриськизы. Португалиысь, Китайысь, Латвиысь, Эстониысь но мукет кунъёсысь, озьы ик Россия улосъёсысь. Со бадӟым праздник луиз асьме элькунмылы. Фестиваль эшшо данэ потӥз: музъем вылын вань удмурт шаер шуыса, кытын возисько на калыкъёслэн туж аспӧртэмлыко кырӟан-эктонъёссы, вашкала дырысен улоназы пыӵам кырӟан-эктонъёссы. Нош та нуналъёсы коллективъёс мукет сюлмаськонъёсын уло. Вотка ёросысь Кукуи черкогуртысь «Купанча» ансамбль, кылсярысь, туннэ калык ансамбль инлыксэ утӥз. Коллективлэсь устолыксэ, азинсконъёссэ дунъязы нимысьтыз жюрилэн ёзчиосыз. Ансамблен матысьгес тодматскиз Юргис Алексеев. Кукуи черкогуртысь удмурт ансамбль 20 арлэсь кема ини калыкез шулдыртэ. Ӝытъёсы уж бере жадемын ке но, клубе кыстӥсько эшъёссы доры. Клубе лыктӥськод ке, вань шуг-секытъёс, ужын кыӵе луо, может, семьяын но куке луо, ваньмыз со кытчы ке но кошке. Татын эшъёс пӧлын, тани нылъёсын кытын ке но серекъяськод, кытын ке но шулдыръяськиськод. Собере ведь туж тунсыко кытчы ке но ветлӥськом, мукет адямиосыз учкиськом, мукет коллективъёсыз адӟиськом. Коллективлы 2002-тӥ арын калык ансамбль ним сётӥзы. Со дырысен ансамбль бурдъяськиз. Туннэ «Купанчаосты» шаерамы но, элькунмылэн палэназ но тодо. Бадӟымесь Россия фестивальёсын нырысетӥ интыос басьтылӥзы. Но куронъёсъя калык ансамбль инлыкез куинь арлы одӥг пол выльысь утёно. Куронъёсыз, кызьы тӥ шуиськоды, жёстче, жёстче с каждым годом. Озьы. Пӧрме. Пӧрме. Пока быгатӥськом на, ужаськом. Адямиосмы сыӵеесь. Ужасесь. Кырӟанэз яратӥсесь. Ансамбле ветлӥсьёс пӧртэм интыосын ужало, кин кытын. Пӧлазы дышетӥсьёс, пудо сюдӥсьёс, нылпи садын ужасьёс но мукет. Концертъёс дыръя ваньзэ капчиен ӝутско но мыно отчы, кытын соосты возьмало. Кивалтӥсьёсмы но валало милемыз, что та кулэ калыклы, и тыршо лэзьыны, мар ке со но шедьтӥськом, малпаськом, мед адямиос быгатозы ветлыны, потому что, малы ке шуоно, туж мыло-кыдо, сюлмо ветло. Ми стараться кариськом потаны калыкъёс доры, ветло либо «Горница», ветеранский ансамбль, либо мынэ «Купанча». То есть милям вань выбормы, милям вань адямиосмы, кин просто-напросто ветлэ от всей души культурамы и шумпотто калыкъёсты. Ансамбль «Купанча» сяськалэсь нимзэ данъяськыса нуллэ. Со усьтӥськемын но чеберлыксэ возьматэ, калыклэсь мылкыдзэ ӝутэ, малпанъёссэ чылкытатэ. Мед со азьланяз но сяськаялоз, котырез шулдыртоз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.